ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱥᱟᱜᱟᱲ ᱥᱤᱢᱟᱹᱞᱡᱩᱲᱤ ᱨᱮᱱ ᱜᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱛᱚᱨᱚᱯ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱨ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱩᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱚᱵᱤ ᱴᱩᱰᱩ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ NH ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱚᱛᱛᱟᱪᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱮᱫᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱥᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱫᱟᱨᱥᱟᱣ ᱮᱫᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱨᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱡᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ, ᱡᱟᱹᱢᱤ ᱢᱩᱞᱩᱡ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱨᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱡᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱠᱟᱹᱫᱤᱧ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱩᱵᱟᱨᱟ ᱛᱮ ᱦᱩᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱯᱮ ᱛᱟᱞᱟ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱡᱟᱫᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱡᱟᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱫᱤᱱ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ 30 ᱡᱩᱱ, 1955 ᱨᱮ 30 ᱡᱩᱱ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱩᱞ ᱠᱤᱱ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱞ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱥᱛᱤᱛᱣ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱚᱱ ᱮᱠᱛᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱡᱚᱠᱤ ᱢᱟᱠᱤᱱ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱜᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱮᱠᱛᱟ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ, ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱵᱤᱱ ᱟᱞᱟᱭ ᱠᱮᱫ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱪᱮᱠᱟᱭᱮᱫᱟ? ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱡᱽ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱥ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱟᱵᱚ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱢ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱢᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱪᱮᱫ ᱯᱷᱟᱭᱫᱟ? ᱟᱨ ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱤᱧ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟᱧ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟᱧ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱛᱩ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱤᱧᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱜᱚᱴᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱤᱧᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱦᱟᱨ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ, ᱟᱥᱟᱢ, ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱤᱧ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱭᱩᱣᱟ ᱭᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱣᱟᱡᱽ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱥ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱱᱤᱡᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱦᱚᱸ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱱᱤᱡᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱢ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱥᱤᱠᱠᱷᱤᱛ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱱ, ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱠᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱤᱧ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱡᱩᱣᱟᱹᱱ ᱥᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱜᱩᱱᱟᱹᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ ᱟᱜᱮ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱛᱚᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱢ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ, ᱛᱚ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱤᱧ ᱫᱚᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱚᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ 7-8 ᱥᱟᱞ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱟᱫᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ, ᱡᱟᱫᱟ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱟᱥᱠᱮᱛ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱩᱭ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱵᱟᱨᱮ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ? ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱧᱚᱜ ᱠᱚ, ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ 15, 19 ᱥᱟᱞ, 20 ᱥᱟᱞ ᱠᱚ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚ, ᱟᱢ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱡᱩᱛᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮ, ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱡᱚᱝ ᱢᱮ, ᱟᱢ ᱞᱮ ᱠᱷᱮᱞᱳᱰ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱢᱟᱱᱥᱤᱠ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱟᱢ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱡᱩᱛᱟ ᱠᱤᱨᱤᱧ ᱢᱮ᱾ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱨᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱢᱮ, ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱮᱢ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱫᱚᱨᱚᱜᱟᱢ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱪᱟᱯᱲᱟᱥᱤᱢ ᱵᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱯᱷᱩᱴᱵᱚᱞ ᱟᱥᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱭᱩᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱵᱟᱝ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤᱡᱤᱵᱤ ᱦᱚᱲ ᱢᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱵᱚᱱ, ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱚᱠᱚᱭ, ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱢᱮᱱᱟ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱚᱠᱚᱭ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱤᱧ ᱠᱷᱚᱡ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱚᱱ ᱰᱩᱵᱟᱹᱣ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱡᱮᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱵᱚ ᱪᱟᱸᱫᱳᱭ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱵᱚᱦᱚᱜ, ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱟᱨ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱦᱚᱲᱢᱚ, ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱛᱤᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱤᱭᱩᱡᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱚᱲᱢᱚ, ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ, ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ 1% ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ? ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱛ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? 1% ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱩᱥᱤ ᱡᱩᱫᱤ 10% ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱫᱟ ᱟᱜᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ 5% ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ, 2% ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱡᱽ ᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ? ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱵᱩᱫᱽᱫᱷᱤᱡᱤᱵᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱭᱟᱹ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱡᱚ ᱟᱠᱚ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟ ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱ, ᱜᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱟᱜᱮ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱡᱚᱛᱚᱱ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱪᱩᱨ ᱜᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱜᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱟᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱨᱚᱲ ᱨᱮᱢᱟ ᱦᱤᱨᱠᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱫᱮᱠᱷᱵᱷᱟᱞ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱥᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ? ᱦᱳᱭ, ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱟᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱚᱵᱤᱥ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱜᱮ ᱧᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱦᱟᱢᱚᱦᱤᱢ ᱫᱨᱚᱯᱚᱫᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱯᱚᱫᱽ ᱨᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱮ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ᱾ ᱫᱨᱚᱯᱚᱫᱤ ᱢᱩᱨᱢᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱚᱜᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱟᱹᱱᱤᱡ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱨᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱛᱤ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱛᱩᱞᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱟᱫᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱤᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱠᱟᱹᱧ ᱠᱷᱚᱡᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱯᱷᱚᱞᱳᱭᱤᱧ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱯᱮᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱛᱮ, ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮ, ᱟᱨ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱜᱚᱜᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱢᱤᱥᱨᱟᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱚᱡᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱚᱡᱽ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱛᱟᱞᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧᱟ ᱤᱧ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱨᱮ, ᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱛᱮᱠ ᱫᱤᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱞᱳᱰ ᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱛᱮᱠ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱥ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱫᱟᱭᱟ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱟᱜᱮ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱤᱧ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱲᱚ ᱟᱨ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱛᱮ ᱟᱜᱮᱧ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ, ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱦᱩᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱥᱟᱱᱟᱢ